Tuni in i kikum tu thulu a, thuman nuntakna i a nga, a vui ci na, thulu pui hi, Lai Thiangtho kammal tawmkhat i sim tu hi na, ka teel na a, Samuel khatna alian 20, ano 14 pan 17 na, sim sak to. Samuel khatna alian 20, ano 14 pan 17 na kong sim hi. A nungta in ka om ahile, biakna taw kisai a thiangtho na kamciam te keam in a, kei tung ah hong thuman tan. Ahihang ka thi le, tua thumanna te ka innkuanpui te tung ah a tawntung in na hong lak in. Taciang in Topa in na ngal te a vekpi in a maimang zawkciang, i kiciamna khat le khat tung ah i kivawt sia tatsat ngei heak hen. Tabang in a tat le Pathian in nang dan pia tu hi, ci. Tua ciang Samuel nina alian 9, ano 1 na. Nikhat ni in David in, Saul innkuan sung pan a nungta lai om ziam? Tabang a om le Jonathan hu in dikna lak nuam khi hi, ci hi. America ka thet zawk in a thangthu ka tapa sia kum ni le kum lang pha hi. Tua hun in a na ka seam nop zong na seam tu, tu hun bang in a hong kepsak tu, meal hia ku la, nau cing khawng zong le tua hun lai sia om ngawl hi. Tua ahi man in a nau kiang in a kum 2 val bang ka om hi. Tua hun sung in a hia PG Community College ah sang ka thei natu hun zong nga ka hi ciang sia sang ka hi. Sang ka in a tua sung ah siama te khat in a, nikhat ciang in motor taw kisai, motor lim khat hong lak hi ve, motor taw kisai na he po po hong son tavun, hong ci. Taciang ka lawm te in a, pawlkhat in a, amate heak teng son. Motor a hawl thei pawlkhat te in a, ko ka ngam pan in a motor hawl thei a, kum bangza ka hawl a, bang ci in a son tek. Ai a, motor taw kisai lam sia ka son tu om ngawl e kei sia. Bangma ka heak om ngawl. Tate son a son bangma lai hi ciang a, kei motor taw kisai ka heak sia a kongkha hi, ci. Te a hon na bang bang hi ci son khi ve, a to na om a ci khawng son mawk ve, ta teng ma hi ve, ci ci. Ci nopna, tuni dong ma motor taw kisai bang na he ziam ci le, a tu sia tung ah ka he tuan ngawl khi hi, ahihang motor i nei na i a bulpi sia bang ziam ci le, i zang tu hi lel, hawl tu hi lel hi. A tung ah to tu, a hi bua le, a hawl thei ngawl te tung to tu, zang tu hi lel hi. Ka hi na, motor ka hawl thei hang, motor ka to thei hang, tuni lo naupang khu om ngawl ma hawl thei. A hawl thei hang ma, a motor thu he. Ahihang kei, ka hawl thei hang, ka to thei hang, a sung a thu sia a kicing he ngawl lai. Pau tu khawng a, sen ci ta ta i. A motor i a nak na a min te zong khat vive, keima motor zong a min bang ziam ci zong ka mangil hun om thei lai hi. Hi na, ka ci nopna a, tuni hi sung in a ka din hang in a, Pathian hang bek ma ding hi kei sia. Heakna, pilna ci te bangma ka din bua zong, tuni in a Pathian hang bek ma in a, Pathian kammal tuni i lawm te pau le ka lung mu na le ka lung ngai na te tungtawn in a ka tha nga na te, a hun ki i zo bek hi. Tua ahi man in a, Lai Thiangtho thu kong hil hi ha, a Lai Thiangtho i background ci khawng zong a, i sin hun khat le om hi, po po khat in a ci tha tu, kum 4 tawntung a sin hi, te thu son, te ma te te tung ah po cing ci tha tu. Khat ve, nupi khat, eima Zomi sung pan ma hi. Ei mi le hi bua na ma, eima Zomi sung pan ma hi, nupi khat. Tua siapa thu kei nen pen ci. Hang ci ba i cin. Check ni kei ve aw, ci. Hi na kei hong tuni check dong hong ming ngawl tha tu ha. Ahihang Lai Thiangtho i a tangthu, tuanthu teng, Lai Thiangtho zak dan thu teng. Ahihang tuni in a kan tak a thu teng in a, a po la nong ki ci sia thu masa son nuam khi. Tuni i Christian nuntakna te sung ah a thupi bel sia thumanna, thumanna di pa ma, thumanna ngawl te sia shi jin mo ko ka ma ci le. Sia a thupi mama, Pathian thu mi te ci ta da i a, leitung mi te i leitung nasepna sung hi zong, kumpi nasepna sung hi zong, bangpo bangpo, khua le tui sung hi zong, minam sung hi zong, i nuntakna sung ah kammal i sia sia a thupi mama, i nuntak khuitu, A man nei mama, kammal khat hi, ci sia phawk masak ding. Pathian thu, tha thu sung ci le, hi thumanna ci sia sia, kei thuman khi ci zong, hi sung pan a po la hi tuan mo khi. Ahihang, a kisam thu a hina sia, a man nei mama thu a hina sia sia, tu ni in a son nuam khi zo hi. Ngam khat sung hi zong, ngam lampui khat hi zong, khuapi khat sung a lampui hi zong, a mi nautang hi zong, maw, a nungzui hi zong, bangbang hi ka le tu ni in a, te sa shi chen thumanna. Thumanna ci sia sia tu ni in a i nei kul hi. Tua ahi man in a, Pathian bia mite, Pathian um mite tu ni in a, thumanna ci sia thupi kaan mama la hi, ci sia sia i phawk tu in a thupi mama sa ka hi. Tua ahi man in a, Lai Thiangtho i simna te sung ah bang thu ki mu ziam ci le, ka sim ciang in a, tu ni ka son tu thu bang ziam ci tel pai tu ni. Kei kong son sa zong in a, a tel sa zong om tu ni. Hi sung ah David i thu hi, tu ni. David le Jonathan i thu ka sim teng tiang po sia sia a zung, a bulpi sia tasia thu hi. Lai Thiangtho sung ah, a lampui kumpi dinmun a nga sung pan in a David i, zong Pathian in a David sia, ama i thin taw kisi, ama i ngaisutna taw kisi hi, ci a a tette mihing khat hi. David nuntakna en khi leang, ama pha sinsen ziam ci leang, thiangtho sinsen ziam ci leang, hi tuan mo li. Ama phatna le ama i thianthona hang a Pathian in a ti mat kiu a. Lai Thiangtho sung ah David sang zong a thiangtho zaw, a hoi zaw, a pha zaw tam mai. Ahihang, Pathian in a David sia sia, ama i thin taw, ama i ngaisutna taw a kisi mi hi, ci a a tette mi khat hi la na mi. Ahihang, kisai taw ni tui do tu. Thin lam ah Pathian i tettena a nga, a pha lam ah tettena a nga kumpi khat hi. Ahihang ama i nuntakna te et ciang in a, maw ngawl pipi, khial ngawl pipi in a, na pha mama a sep hu in a, ama lang ah a pang, ama ngal tu in a a ding, mi thadong om ngawl. Kumpi a hi Saul in a mi, ia sa mama in a, Saul in a David sia that nuam a, a zong sia in a zong, a bu sia in a bu, taitai, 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 bu, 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 bu hi la. Ahihang, tua sung ah a in huai mama thu khat le et huai mama thu khat sia bang ziam ci le, Saul i tapa Jonathan in a David sia it bel mama hi. Tu ni nuntakna sung ah i pian pan kipan ngaisun kik leang, nang le kei hong it mama lawm bangza i nei ziam? Nang zong in a, bangza na it, lawm bangza na nei ziam? Tua bang ka ci ciang in a, nu le pa, tu lai, ei ci bang le, a boyfriend, girlfriend ci te hi zong ngawl in a, tu ni nangma in a friend tatak, nangma in a lawm tatak a kua om ziam, i nei ziam? Ngaisun kik leang. Jonathan in a David a it dan, a pa in a na pha tampi i vawt zong, thu pha tampi i son zong, tu ni tate tung taw na hong yang bilbel hi zong maw, hong tep tet ngawl wa ka mi. Te sia, leitung pianzia. Tu zong, kumpi zia ni, kumpi khat in a taw i sia put thei mama ni la ni. Bang ci ziam ci le, Samuel 1 na, a 20 na sung ah, a lian 20 na, a no 1 na sung ah et ciang in a, David in a bang ci ziam ci le, banghang in kei hong that nuam liang ziam, ci a dokna en leang, David tai a Jonathan tung zuan hi, ci le. Ama in, kei bang vawt na khi ziam? Mawna bang vawt khi ziam? Na pa tung ah bang tak khialna nei ka na khi ziam, banghang in a kei hong that nuam liang ziam, ci. Maw, hong langno hi tuan mo li, maw. Hong el te in a i mu ngawlna sang hong el la, ei na khat ci leang i ci nuam, i nung maw ci a, maw. Ei mai sang ah le, ama nung sang ah, mai pai tong i ci le, yet sang hong pai ci hong tha ci. Ei yang hi sung mu na bang ziam ci le, kumpipa Saul na, tasia sia hi maw le David a that tu lian a sia sia hi. Aya a i mama sia sia. Saul i tapa Jonathan in na, David it lawm a. Bangza ta it ziam ci le, Samuel 1 na, alian 20 na, a no 17 na: Jonathan in ama a it na taw David tung ah kamciam ngei hi ci. Bangza ta bang a it ziam ci le, Jonathan in David sia ama le ama a ki it za a it hi ci. Tuni leitung ah na kua it bel ni ziam ci a ki dong tu, kei dong hong dong tu hi le, kei tasia it ci, thang tu pa it ci, bang it ci, ci kha tu. Tua i thong hi tuni i it bel sia keima na keima it. Nang zong nangma na nangma na it bel. Jonathan na David na it ciang, tua bang a ama le ama a ki it za a it hi ci zen. Ci nop na a, tuni i pumpi tung ah siat na lal na khat om ciang, natna khat om ciang, a kua na kin ziam? A khat na kin ciang, kei le kei hi. Kuama na kin sak ma, tasia bangma Jonathan na, ama le ama a ki kin bang, ama le ama a ki bawl bang, ama le ama a ki zep bang, ama le ama a ki it bang in na, tuni David sia vawt a, hi a kitholpui a, nuntakpui ci nop na hi. Tua hu in na, tuni i thubulphu na tungtawn in na, ka thang ah ama thu, tua in na, Samuel alian 9 na sung ah David na, Saul i bangkua sung pan a nungta lai, a om ziam? Tabang a om le, Jonathan hu in dikna lak mawng khi hi, ci le. A tawh sia sia, David na Jonathan tung ah a hizong, dikna lak na tu, itna lak na tu thu om tuan bo hi. Ei, ama ding maw, om za zen ziam maw? Khat veivei i khua ngawng hi zong, khat veivei i pianna be le phung ngawng hi zong, khat veivei i minam ngawng hi zong, hong ki cisa. Na vil vel hi le, ki na vil vel, na ki sa vil vel a hi le, tua sia ding maw na David om thong hi le, David na, hi kammal, Saul i suan le pal te akua om lai thong ziam? Dikna lak nuam khi, ci na thu tua man bo hi. A hizong, David na, Saul ci zo hi ka le, a ngal pa ci zo hi ka le, ama kum tua huan lai, tha tu a zonzon sia David sia kumpi hi ngawl lai. Aya, tuni tu na i thu i son lai tak in na, David kumpi hi zo hi, kumpi hi zo hi. Tuni ama David i mun ah om hi leng, kei kumpinu hi na om thong hi leng, hong that ngawn tu ka ki um hi. Aya, David na zong kik. Banghang ziam? I thubulphu i sim na masa sung ah thuman na a nei hu in na, David le Jonathan a ki it na tungtawn a Pathian min taw a kiciam na sa om hi. Tuni na i nuntak na te sung ah, hong it taw i nu i pa a tu i kiciamna, nupa i hina, Pathian mai le mipite mai i kiciamna hi zong, unau i hina, i kampan i pulak ngawl a, i ci i sa taw Pathian hong kiciamsa i hina hi zong. Tuni na, tuhun sung ah mihing khawng ki that ci khawng Facebook sung khawng i mu ciang na, ka ci ka sa sung ah phin taw ki sun bang hi lian hi. Hi na, ta lai thiam bo sa, mihing i hi na, na i sak thei na, maw, i thin sung i thuakpui na taw in na, hi lai thiam bo i ngaisut ciang, hi laisiangtho in na tam mama hong ho sa hi. David na, Saul i suan le pal kua om thong ziam a ci tak ciang na, Saul bangkua sung pan na, a innteang naseam khat a masa phit bel a zonzon ciang na mu hi. Tuni, hi sia zong Ziba a kici sia sia, Saul i innteang a naseam khat. Thuman nuntak na a nei Jonathan hu in na, a inn sung pan innteang na ngawngaw in na, kumpipa taw thuson tu, kumpipa taw kimu tu, thupha sang tu na lampi a ki hong, thupha sang, thupha sang na ci sia nong kimu thei lai. Tua in na banghang ziam? Thuman na, Jonathan thuman na hang in a pa, bangza ta in na a pa i khial na om ka le zong, David sia kei ka pa i dik sak ngawl khat ve. Kei zong ka pa sang pang ka ngai ci zong na ci tuan bo hi. Tuni i nuntak na sung ah, i ta lai ta son sa bangma in na, khat le khat, nupa a hizong, kei ka pa sang sang te na tabang hong ci hi te. Tabang bel ma ci hi zong, a hi bua le, ta te be te na tabang, ka nu ka pa lai tabang hong ci hi te. Ci hi zong, i ngaisutna sung sung ah, tate sia, i kuai ngawl le te. Banghang ziam cile ka ngaisut kik ciang in, kei bang po hi ngam i le te na. Kei bang po mipil, miciim te mai ah keima dinmun taw ka ki tuat ciang, wawa, hibang hong wawa. Kei bang po tuni, lutang nat ci te ciang po, na si chamso ci te ciang ngawl bo, natna nei ngawl, ka vak thei na sia tuni, kei bang po, kei hang hi ngawl a, tuni in ka pianna ka pa ka nu, ka pu, ka pi, adol, amate bangza Pathian le lei mite tung ah a thuman na le a nuntak na te hang a kei luhin nga a, hibang a wawa, hi thong ngawl hi ci sia ka bang son san hi. Ahi man in, tuni in hi David le Jonathan i nuntak zia te i mu ciang in, a tatak ci tu hi leang, a pa sang ko en tu hi leang, Jonathan in David a ki pawlpui sang in a pa taw ki pawl le ci le sa tu kilawm zaw hi. Banghang ziam cile that tu dong ta a David sia a pa in a pawl. Ahizong Jonathan in thuman na, Pathian muanna, Pathian kihtakna, Pathian min taw a nuntakpui na, tuni in a thuman dinmun ah din ngam na, tuni David sang pan in dinpui leang ci sia sia ki mu thei hi. Tua ciang en suk ciang Ziba a kici naseam, a naseampa in, Saul i suan na pa sia na zonzon sia ci. Jonathan i tapa khat om lai hi. Ama min sia Mephibosheth. A peang zaw hi, cina zaw hi ci. Ai ciang in kumpipa in koisung ah om ziam? Hong zong tan a hong paipui tan ci hi. Tuni Mephibosheth, Saul i tupa pa hi. David ngalpa i a tupa pa hi. Jonathan i suan na pa lawm na ci bale ko ni, David in ka son sa ci. Saul a ngalpa, Saul i suan na pa lo na sa ta lo ci sia. Tua in, tuni in i tatlat mang tu kha hi. Mephibosheth i nuntak na mu le leang, ai ciang Mephibosheth a peang, tawh ni ce zaw hi ci. Ce pa bo peang zaw hi le leang, na ci tuan ngawl hi. Bang ci le leang, David. Saul i tupa Jonathan i tapa Mephibosheth a thet ciang in, David mai ah zakta pia in kun hi ci. David mai ah zakta pia in kun hi. Tuni a kun sia dinmun ah ngaisun tu hi leang, a kun sia dinmun ah ngaisun tu hi leang, David ngalpa i tupa in tuni, Saul i a tha lup nuam a zonzon David mai ah kun. Tuni nang na tu na tate a kun tu dinmun dei ni. Kei dei ngawl khi. Ka tu ka tate ka mo te tuni in tua a kun tu dinmun dei. David i dinmun kei uk khi. Nang David i dinmun na uk le tuni i nuntakpui tu sia Pathian sia mo la da mo hi, Pathian mo hi. Zakta pia in kun hi. David in, Mephibosheth a ci sam a, ama in, na na seam tu khi hi, ci bang zo lai ci ve. Mephibosheth, na na seam tu khi kumpipa ci. Kumpipa i sap i ciang, ama ngaisutna sia, O, kei kumpipa in bang hong son tam maw, ci a, tasia tua a kun zawk ciang, kumpipa awng, kei na naseam ci nong na, na sawl po po sawl tan, kei na seam khi, ci a. Ai ciang David in bang ci ziam? Lau heak in ci. Lau heak in. Na pa Jonathan ku in nang tung ah hong thudik tu khi hi ci a. Nang tung ah hong thudik tu khi hi. A kua na pa Jonathan hong thudik. Tua ahi man in i sung mun ah, bangza ta in David i Pathian zia taw a nuntakna, David i Pathian muanna etlawm na, bangza ta in, bangza ta thupi ziam, a nuntakna. Tasia ciang in, na pu Saul i leitang theampo nang kong pia kik tu a, ta ciang nang sia a tawntung in ka sabuai ah an ne tu ni hi ci. Kumpipa sabuai ah an ne thei na tu, a tawntung in, zing khat nitak khat, zing an nitak an hong pia tuan ngawl hi. A tawntung, a nuntak hun sung tawntung, kumpipa taw an ne khawm ci zen. Tua in banghang, a pa Jonathan i thuman na, itna, Pathian zaktakna taw a nuntakpui na tuni, a tu Mephibosheth hu in kumpipa taw an neak khop na nga. Bek dong maw. Na pu Saul i leitang theampo, a ta ci na, David kumpi a suak ciang, tuni in a, na theampo, Saul i neisa theampo maw. Ei ha, David. Na pu Saul i neisa theampo, kong pia kik, ci. Tasia ciang, a kuan na la, liap lo lalai ziam. Ziba sam a liap. Ziba sia kua, Saul i sila pa. Jonathan te innsung, bang, a sung a sila seam pa hi. Ziba awng, nang na innkuanpui te theampo taw, tuni in a, Saul i neisa lamsa lo te ka piak kik, Ziba tung ah. Hi te theampo tho in a, Mephibosheth i a innkuanpui te atu hi zong in a, na nga an te sia, no innkuan atu hi zong in a, nuntakpui ta, ci lalai hi. Pathian i thuman na te la a nungta, thuman mi te i, Jonathan i nuntakna tungtawn in a, tuni, Mephibosheth, a suan a pal in a, tuni, tua thuman na i a hui a nga in. Tasia bek hi ngawl, a innsung a, a naseam pa tung maw, a naseam pa, innkuanpui te na ngawn zong in a, tuni, nuntakpui na, nopsakna nei lai hi. Tua sung ah, Ziba bang se se, tapa 15 le, naseam 20 nei hi ci se se, nei la som tung la nga maw. Tua teng theampo zong in a, tuni in a, nopsakna, thupha sang na nei hi ci sia kician hi. Tua ahi man in a, hi te theampo, se se kiat kicianna, bang hang ziam? Pathian hang, a source pi sia Pathian hang. Pathian i itna kamciam na tung ah, Pathian nung zui takpi a, thuman nuntakna taw a nungta, a nungta Jonathan hu in a, tuni in a, a suan a pal le, a innsung a, a naseam, a ta, a tu te dong ta in a, tuni, hi thupha te luang ki ngawl ziam, ci sia kician hi. Bang na ci lai ziam, thu le, hi sung ah? Mephibosheth in a ce, kumpipa i tapate khat bang, kumpipa sabuai ah an ne hi. Kumpipa i tapate khat bang in, ci se. Kumpipa i liang na te ci ngawl zong. Kumpipa i liang na te ci ngawl zong. Kumpipa i tapate bang in a, kumpipa taw an ne khawm. Tuni, i nuntakna te sung ah, Mephibosheth bang ma in a, ei hai hoi ba, hai bu, hoi boi. Ngina boi. Ahizong tuni, i kumpi, i pa Pathian in a tuni, Ama taw an ne khawm, a tui dawn khawm tu in a, tua dinmun ah ei hong koi sa hi ngawl ziam, ci zong se se. Tuni in a, i phawk tawntung tu hi. Thu in a hong phawksak lai hi. Tua ahi man in a tuni, Mephibosheth in a ama phat na hang ngawl. Ama kicing ngawl. A pumpi zong kicing ngawl. Hi kale tuni in a, a pa i thuman na le diktak na hang in a, ama tung ah tua diktak na le thuman na thupha te a sang a hi bang ma in, tuni zong ei zong i nuntakna sung ah, leitung hi zong, vantung atu hi zong in a, i pa Pathian, i kumpipa in a tuni, ei hoi na phat na te hi boi, ahizong in a, i kumpi hi, a tapa Jesu Khazih hang in a, tuni in a, ei zong Pathian taw an khawm om khawm thei tu, Pathian taw nungta khawm thei tu, Pathian taw mang khawm thei tu in a, tuni hong tatkhiat na thu zong, hi thu tungtawn in a, i phawk thei tu hi. Tua ahi man in a, leitung i nuntakna sung ah, ei zong tuni in a, thuman na taw in a, nungta hi po le, tuni, i bangkua kongbiang sung, i suan i pal bek hi ngawl a, i innkuan sung ah, a nopel naseam a i zak, ei mai, i lo, a lo tama te na ngawn zong, i no zong in a, ei hang a, phattuamna le nopsakna a nei thei te te i hi tu zong se se, hi thu tungtawn in a, tuni in a, kong hanthawn hi. A za a ngai mimal kim te tung ah Topa in a thupha hong tahen. Amen.